Mei guayna ta thuanc riu e. Sa e tuang video hei akai Rongmei nunc pisuai, akin pisuai, katuang makhan makhan color baibaina kumna dakloumei tuang pisuai hei mei guayna khou kumna lianlou the, mei guayna luaimei ganvna zauc chamlou kho. Heipui tuang heikin pisuai hei hei kahiak kanhei nei se, mumei rui na hekmei na hiakloumei kahiak kanheimei e mei ha. Hei rui na kahiak kathumhmei e, phuanmei, rimmei, hekmei tatloumei hei kahiak kathumhmei e. Hei tuang pink color ni kahiak kathumhna kumna tatlou e. Kanhei tatmei nai, kathumhna tatloumei nai. Kumna hei tuang heikin pisuai hei kumna pui guay rui na kana nunc khang zianmei kaipat swna tianmihmei ganv khou kumna tiilou e, kaniw ni tatmei ganv khou kumna dakloumei pisuai ni kumna tiina bam e. Hei kumna kuanc tuang phey ni kumna tiina bam e mei tuang heikin pisuai ha. Hei tian the akai Rongmei tuang pisuai katuang machu baibaina kumna dakloumei tuang the, heikin pisuai hei hei syan rui na dakloumei tuang sin the. Hei kumna kazanc baibaina ni kumna thualou e. Hei rui na hikuakna ni kumna sa e, rimmei rui hekmei kumna hiakloumei the. Hei rui na hikuak kazanc kum sa the. Hei tian the katuang machu hei baibaina kumna dakloumei tuang the. Hei rui na rey katuang, rey katuang pisuai hiak the. Hei rui na hekmei rui mumei na kumna hiakloumei tuang the, kariak kanheina. Hei tian the kumna pink color e, mumei hekmei kumna hiakloumei. Hou gay si e hei tian. Hei tian phey syan rui na kumna dakloumei tuang the. Kumna color hei katuang katuang chanamei tei kumna louna dakloumei tuang the syan rui na. Hei rui na kahiak kanheina mei e. Hei hei zitmei rui diakmei na kumna hiakloumei tuang the. Kaphuak thu kum hekmei sinna kumna tatmei tuang the. Hei tuang pisuai hei aniu maansei thei sumei ganv khou kumna piuloumei tuang the. Hei tuang mumei rui zitmei kumna kaphuak thu hekmei louna hei na syan rui na kumna dakloumei tuang the. Aniu maansei mei thei sumei gay khou kumna piulou tatmei tuang the. Katuang kahiak hei kumna aniu rui kahaw howmei tuang hiak khou, hou gaymei tuang hiak khou kumna dakloumei tuang the a. Pink color hekmei diakmei hiaklou e. Hei rui tian the, hei tian mumei hekmei. Mi tuang heikin pisuai nunc hei any occasion khou kumna pui nunc ni, tuna nunc ni kumna piuna ta nuh de. Na piulou gay the, dakmei pisuai rui na kumna suai ni suai gay diang the. Hei rui na kuanc rui na swloumei the se. Kuanc rui na tuloumei, dakloumei thu kumna bai ni bai mhai the, machu hei tadana hou gay changmei suaimei ni kumna suai gay chang mak ge. Hei rui na zauc damei ganv khou kumna bai hakmei tuang the. Hei rui na dakloumei pisuai the, hei rui na kuanc phey the. Hei zauc damei ganv khou peyna khatna e. Na dakloumei na thu kumna piu ni piu gaymei tuang the. Katuang kaphuak thu kum hekmei sin ta kani de ke. Mayai khou mei tuang kahiak nunc hei aniu rui kahaw howmei tuang hiak tei kumna loumei tuang the. Aniu hei heikin pisuai nunc guay hei hei tian the. Hei kum rui na, hei tian se. Hei rui na kuanc rui na swloumei the. Hei hei bai hakmei tuang the, kuanc rui swloumei, tu thu tuloumei hei a. Mi tuang heikin pisuai hei dakloumei hei dak kahaw khou rui na kumna luailoumei, hei kakung huiloumei, hei katin hei zuiloumei si a. Hei katin kaguayna kumna huiloumei. Hei luna hei kakung guayna luai silou ngam kan e tei thu kaman hei sing hei kumna zuanna bammei tuang the. Hei syan phey tuang kaman e. Kumna kahiak dai mhai twna maansei nunc nei pakna ni dak nimei twna ni kumna sai swn ni swn twna kumna suai ni suai gay diangmei tuang the, how ni how gay the. Hei tuang heikin pisuai tuang video thu mi khou rui na kumna luailou kan the. Zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.